G yat tmeṣrit, ar itturar Anir s ulaway. Igawr baba-s Mass Ḥemmu mnid n umessuds-nnes. Imma-s Massa Titrit ar taqra adlis. Aytma-s Tunaruz d Sifaw ar skarn iluɣma. Tseqsa-t imma-s Titrit: Ma s a tturart a yiwi ḥenna? Ar tturarɣ s ulaway a yemma-inu. Ma ygan midden-ad n ulaway-nnek? Ha ultma Tunaruz, ha gma Sifaw, ha baba, ha kemmi taman. Xali ɣer ɣur-s munt ɣ yan udɣar. Alaway-ad-inu gis adɣar n imeẓyan d win imeqqran. Kuyan d wawtay-nnes. Gis awd win igezzalen d win iɣezzafen. Ini-yi, mani ira ulaway-ad-nnek a Anir?